Salam. Au si mapu eli Ama La One saleake mai? Oh, perahan, oleh ngae. Jejak tanga aja mai tamu. Au si de rome poda Ama La One mai? Hengge rau ke. Hah? Hengge. Hengge ro? Tolu nai re. Tolu nai re, au si iu? Anu. De kombi ti loa rongko, mada bade ni ita ni. Kura ra. Kura ra. Iya. Wa'ura bola. Bola. Bola batu sudah calon BPD. Gara-gara batu BPD ede bola. Iya. Bola sudah de bola cina. Udah politik wali, tana'o politik rero. Bola ingat sudah. Bola ingat, mada tana'o politik. Tiwa'u kone anu, tiwa'u kone anu. Tiwa'u kone ala kahe, da wita kani, Ama La One. De, de. Tiwa'u kone ruku, eda wa'u ni. Biasa kan ita tenggo. Mada, mada. Tiwa'u ra fi'i sara'a mena-mena, nggara ake ro. Oh, wa'ura fi'i, iyo. Tiwara. Kombi iu ba mada ipi lalo tutu dae, kombi. Da, Bang. Don, tutu dae, kone rece nuntu, tiwa'u kone nuntu, rongga la. Tiwa'u ku rai Honda kone ro. Oh, don, tutu dae. De raho doa mungkin aka pemirsa atau fans ka. Mohon doanya keluarga ma wara di Dompu, Mbojo, dana rasa. Iya. Mudah-mudahan kombi ake di lalo dosa Ama La One. Ore lalo dosa. Ore lalo dosa ita. Ore lalo dosa, ya mungkin. Mungkin mai ke bersyukur hengge ake ke di lalo dosa Ama La One. Mohon doa dan dukungan. Oh, dukungan, kau subscribe dulu. Subscribe, iya, cara. Iya. Doa ku re supaya wara wali video nai didi sa. Ngena wa'u. Ah, iya. Tengok nari, sorry. Ake tipu aku naik video, we. Samporo, we. Oh, men. Lembo ade ya, keluarga. Samporo ya, lenga. Tiwa'u ku ne'e ngaha re. Ina, wa'ura mbisa Ama La One ro. Ina e. Bawa sedih, Bu, di kamar, de kasi ja ade ka Ama La One ro. Hah? Ngena wa'u ta, pemirsa e. Ah, kombi nggori. Ndai ma ndawi video. Itu sengaja. Bangsat kau. Sengaja. Sengaja, sengaja, weh. Sengaja poda dari lah tahu. Vela ode. Beru. Dia isi mesti mimpi. Pot tanah, kau doh, kone ake setengah mati.